Ta, latek a mafokil kita to ngangan no i pasoay a niyaro' sa, ira ko malo sacitodong ta a mipa'ayaw a mipangangan tora ngangan nora titi nira, tatirengan nira. Saka o sacitodong, 应该 mafana' ito cangra haw, i cila mikaiki masowal ito. O ikor sato haw, patek na kita. Ya saka, sapakaen to faki kami, ano malisaot, masa'opo ko faki, ada ko kasaw. Masamaan ko misilsil tiya tahka, ya kateli nira. Anca o maan ko tadamaanay, mata, o wikol, o ya sema, o ciwkangan, o sema ko ciwkangan, ya atay, ano saan haw, itiya to a somowal to rira, ya yo tira to kita, mangata to malahok a somowal to rira. Anohoni haw, sa'ayaway, tini wa ci Cilo to, ni kaka Cilo haw. Mihiya nira mipasakat ho haw, mita'ong to to'as ita. Maherek ko rira haw, lifok to haw, sa lifok, micocok cingra. Haw, 我知道你很忙啊，haw，你会很忙。 Haw, kita ya tayniay to nai lingod, ta minengneng, masasing, ira ko tamdaw manengneng, o pasifana'ay koni, o sato ko paka'araway tora nisasingan. Ta maherek itira madohdoh cingra haw, ta ala han to patala itini. Haw, ya tatirengan ira, ci Payrang ini haw, ci Payrang ko mamisa'osi tiya malo ngangan ira. Ira to sowal niya 粉肠, 是粉肠 sa kira haw ni. Caho ka tengil ko 粉肠, 听不到. 没有开。 我想是听不到。 Haw, matengil to. Matengil, o ni kasa. O ni, matengil. Ay, itini to mateli haw. Ci Payrang. Haw. Ano ira ko nira i niyaro', matolang ko niyam a sowal to niya, ano sa haw. Ano sowal a niyaro', nga'ay to. Haw, kita ya masa'opoay to a tomok. Haw, o tomok kita, to saw, kafana'an ito ko mamang aca, nika nira payta mangdo niyaro' masasiromaroma to, sanay no faloco' niyam kira. Saka itiya haw, patama han ta haw, kalokaman to ko sasiyaw tiya, ako, soro ngangan nira, o cepi', cepi', o kaki, o kaki, haw, matilay kira ko sa'osi, kira matilay, ano a somowal kira kita haw. Hay, talan ta ko cita, ako ko kencong.